Sobat-sobat Kawanua yang ada di rumah maupun di sana, sob-sob Kawanua. Perkenalkan, ta pe nama Moritz Tirayo. Tidak dong. Respect untuk Pak Moritz karena kerja tegas. Bitung hebat, Minut belum. Torang di sini, torang di Bakusedu Meme, Meme Bakusedu. Tadi terima kasih untuk teman-teman Bang Andre dan juga Bang Ijal, dorang bahas-bahas tentang Ghozali. Padahal Ghozali itu Ahmad Dhani pe anak. Ahmad Al Ghazali. Mau bilang cinta tapi bukan pacar. Torang bahas-bahas tentang foto-foto selfie atau Ghozali Gonzales. Ada. Torang membaca review pertama. Ada amin. Torang baca review pertama tentang, masih tentang Ghozali, torang bercerita tentang, pokoknya Ghozali, Ghozali ini sampe abis. Torang baca yang pertama, ini de pe kata-kata memang mantap. Sedangkan Ghozali pe foto selfie laku. Masa ngana pe gaga kong nak laku-laku? Kita posting di marketplace di FB. Kita so mo kase caption, "Jual tamang nak barguna." Minusnya ada otak. Tiap hari pinjam-pinjam 5.000. 5.000, so 20.000 sekarang. Kita nak mau bilang ngana pe nama mar nga merasa jo. So 20.000, so boleh dapat nasi kuning komo dua porsi. Maksudnya, Ghozali pe foto boleh laku kong ngana masih berharap-harap laeng nang. Torang musti bapikir itu marketplace. Market arti penjualan, place, please. Tidak dong. Marketplace itu memang torang di zaman digital bagini sama deng Ghozali dia jual foto selfie. Apalagi full lebe mahal. Cuma selfie memang Ghozali terima kasih. Tu hari dia pemain bola. Gonzales maksudnya. Aduh, jauh dong. Maaf, penonton kecewa. Sorry, skip, skip. Jauh. Maaf. Torang maso segmen, bukan segmen, maso di meme berikut. Torang baca-baca tentang ya for, apa kita kalo bahasa Inggris masa depan? Penonton al tahu? Future. Nah, future. Future apa itu di IG? Feature-feature IG. Ini masuk di berikut. Ya. De pe meme berbunyi seperti ini. Teng. Masa depan itu seperti sekumpulan tempe. Tidak ada yang tahu. Kong de pe gambar le tempe ini. Maksud bagaimana, bro, yang da beking ini? Da lulus SD atau so nanda ini? Iya, memang nanda ada yang tahu di gambar itu. Karena sekumpulan tempe. Karena tidak ada yang tahu, torang masuk di berikutnya. Mo balama, nanda ada apa itu? Ini weh. Torang maso di berikut. Kalo dorang belajar kerja, oh, begini, tunggu, typo. Kalo dorang belajar kejar masa depan, kita lebe pilih masa nasi. Karena cuma itu kita tau. Daripada masa bodo, masa nasi boleh kenyang. Betul. Karena torang boleh maso-maso masa nasi, torang kase sini jo. Aduh, malu kita, asik. Ini kita pe foto. Kita datang nonton pe foto, aduh, jang malu ya, Mama. Ghozali to jual-jual to, kita le jual no ini. Kase harga jo ini foto. Lebe gaga dari Ghozali. 300.000 nego doi bensin. COD pa Koha jo, Minut boleh, nomor 5.000. Pokoknya boleh samua, apa yang boleh jual boleh, sedangkan foto kaki boleh. Yang penting jangan fotokopi. Torang masuk di berikut. Nah, masih kita pe foto, aduh. Aduh, haleluya. Ini de pe kata-kata ini. Ta pe kuli memang nak segelap masa depan. Karena ta pe masa depan lebe gelap dari ta pe kuli. Memang kelam. Apa-apa yang penting bakebong. Nah, nak gitu. Yang penting torang bauni Kawanua Bakusedu. No ngoni mau stres-stres bagaimana, mau pigi kafe, pigi mana, pigi mall. Lebe bae ngoni bauni Kawanua Bakusedu, lebe enak. Karena di rumah ngoni tersedia, apalagi orang-orang Manado. Ih, bukan cuma itu, orang-orang luar negeri juga bauni Kawanua Bakusedu di JPM. Memang terbaik. Tepuk tangan dulu ini Kawanua Bakusedu. Ah, pake de pe efek. Terima kasih, DJ Doni. Pak Doni sekarang sudah jadi DJ nih, emang. Sama begini sekarang. DJ Doni on the mix. Tut, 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 tut. Torang masuk di meme berikut. Ini tentang masih masa relate, relate future, asik. Kejar trus ngana pe masa depan, kalo so lelah nae ojek jo. Kita bonceng jo sudah jo nae ojek. Memang masa depan itu torang nintau, mar torang boleh rencanakan. Torang ini kebetulan kita galau-galau, ada temu bawa satu puisi ni, memang mungkin orang-orang Manado nintau, sedangkan kita ini nintau. Ini bercerita tentang orang-orang yang tersakiti. Helikopter, helikopter, parakopter, parakopter. Sekian dari saya, Evan. Di Kawanua Bakusedu. Lawak, lawak. Mar masih ada ta pe teman-teman luar kita.